Измит ақалақь. Аџьармыкьа аҵыхәтәахьшәа џьара еицрыхәхәа иааган аԥсыӡкцәа ркәымра жәижәыхқәа. Аидыгьа Магомеҭ нхарҭас имаз руак ҳаҩнатәан уажәы иара аԥшәмеи Матеи сареи. Мчыбжьык ниасит абра ҳаԥхьоижьҭеи. Заҟантә ҳадгәаҟлахьоузеи ҽмыршьыгала уи амца зҵагьежьыша аԥашьа ибаҳча, аха илҭаршәны ирҵәахызшәа изакәызаалак ҳаҳәшьцәа рхабар ҳәа акгьы ҳзеилымкааит. Мата игәахы ԥыжәжәо ҿааиҭит ус: Ҳашиашоу аԥашьа иахь ҳныҩналап, ҳиҳәап, хаала ирхынҳәааит ҳаҳәшьцәа. Абӷаџьыҟә адамрада акагьы дазырҽеиуам. Ма ҳаиҳәҭаххаа ҳҭеикуеит, ма дҳаҵаҟьаны ҳдәылицоит, гәырҩа ччаԥшьк неиҿықәлеит Магомеҭ. Матеи сареи ҳаҳәшьцәа зықәшәаҵәҟьаз арыцҳара уажәы ишаадыруа еиԥш, нахьхьи аҩны ҳаныҟаз еилкааны иҳамазар, дахьыҟазаалакгьы дыԥшааны ма даԥыраҳхуан, ма ҳхы иҳаршьуан, алаӷырӡи агәыԥҳәыхши еилазҭәаз, аӷа иаҳзимура ҳзызуз ҳахәыԥҳа Алоу-иԥа Шьардын. Иабаҟоу аублаақәа жәытәнатә аахыс ҳаидкылан ҳазмаз ауара, аҭахра, ажьра, ацәара, агәыбылра, аламыс? Издыруада, ҳаԥсадгьыл мацара акәызҭгьы урҭ рдацқәа дырԥссаны измаз? Атәым дгьылаҿ урҭ адацқәа ԥсуазар, ҳабакылсуеи? Иаҳзыԥшузеи уаҵәы? Издыруада, адунеи ду иахьабалакгьы убас заалымдырра мацарала еибаркызар? Ҳарҭ аублаақәа, шьхарԥык ҳахьаҿаԥсаз, урҭқәа ҳазгәамҭо, кәалаԥк ҳҭахҩазшәа ҳаҟазҭгьы? Ҳҭахы аидыгьа хаҵа Магомеҭи ҳареи аџьаама аԥхьа ҳанеиԥырҵ ашьҭахь, машәыршәа знызаҵәык иоугәышьеит ҳаҳәшьцәа рылабара. Шәымшәан, абааԥсы, шәҽырхианы шәыҟаз. Шәашьцәа амҩа иқәлоит ҳәа адырра риҭеит. Уи ҳаиҳәеит Џьуна лыхьӡала асалам шәҟәы иҳауз лара ишылымҩыз, егьи ҳаҳәшьа илеижьан дшааргаз, фаетонла Осман-Кои аҳәсақәа рнеирагьы ҳахәыԥҳа Алоу-иԥа Шьардын иеиҵеиҟәаҟәаз ак шакәыз. Уи ҵәҩанҵәыҟа зегь зымчыз асулҭан иахь ишьҭԥраараз иаҭахзар акәхарын ҳаҳәшьцәа насыԥдақәа ԥсаҭатәыс рыҟаҵара. Абас ишымгәыӷӡоз ҳаҳәшьцәа аҩџьагьы еиқәшәеит Селим-ԥашьа иуадалақь аҿы. Мчыбжьык хырқәақәаран изҿыз. Џьуна лаҳәшьа лынасыԥцәгьара лара илхараны илыԥхьаӡеит. Сҽысшьуеит ҳәа асаркьа ԥҽыха лыхәда иаҿлырхеит, аха дымԥсыкәан деиқәхеит. Кәына аԥашьа маҳагьа сыҽисҭом ҳәа уадак дыҩнатәан, лымԥынҟа ауаҩы дықәылмыжьларц кыраамҭа ақәԥара даҿын. Хҩык ашьхаруа ахацәа ҳхы неилаҳҵан иҳаӡбеит шьыбжьааира ԥыҭрак шагу Матеи сареи абаҳча агәашә ахь ҳнеирц. Мата, зеиԥш ҟамло акгьы ыҟам, нҭыҵҟа даагыларц, сара сҽеибыҭаны абаҳча сҭаларц. Иманшәаланы Џьунеи Кәынеи срыниозар, исыман ҳара ҳзын иаартыз аихатә гәашә сҭыҵырц. Нас Магомеҭгьы дҳаманы, уи усгьы аанхашьа имамызт Измид, акәыкәмыдрақәа ҳаҽрываӡо агаҿахь ҳкылсырц. Уа даҳзыԥшын уаанӡа ҳазлаӡахьаз аҭырқәа ԥсыӡкҩы. Ишхәа ҳнақәтәаны ҳарҭ зегь ажәаҟьара ҳазҟазан усгьы, алада ҳхы рханы агаҿа ҳаваларц. Такәы ҳанынаскьалак, ҳаиҭааӡхыҵырц, нас бнала, рхала ашьхақәа рахь ҳнаскьаны џьара ҳҽаҳҵәахырц. Амра акыр иҩхашалахьаны, Матеи сареи, Магомеҭ усгьы ашьыжь аус ахь дцахьан, агаҿа ҳақәлан ҳнеиуан, абаҳча еиҵәарахь ҳхы рханы. Сыварахь шьаҿақәак рнаҩс ихызызуа иҭажьыз амшын уажәы-уажәы сышхыԥшылозгьы, сыблақәа ирбаӡомызт. Ацәқәырԥақәа рыбжьы мацара акәын сара сҟынӡа иааҩуаз. Аха иара убригьы сыҩныҵҟа аӡыршеиԥш агәараҳәа еилаҽҽо сгәаӷ абжьы акәызшәа саҳауан. Схы џьасшьон сара. Абра, Измид сааижьҭеи исаҳақәаз рышьҭахь, сабџьар ҭԥаа, шьоура сдәықәымлакәа, иахьанӡа ачҳарахь сылшаз. Уажәы Ҟарул Магомеҭ ауаа реимгеимцара ихы иархәаны, ивҵирааз еихатә гәашә сынҭижьын, абаҳчара сныҵалеит, аҵлақәа сыҽрываӡо сҽыԥхьакны. Зышьҭахь уахь иҭахаланы игылаз ахангьы, ԥсы зхоу дыҩнаӡамшәа иууаӡа игылан. Иарбан уадақәоу саҳәшьцәа гәықәхақәа ҭаҵәахны измоу? Аасгәахәт сара, хынтә еихагылаз ахан саннадԥшыла. Шьахәла санынаскьа, амҩахәасҭа нымҩахыҵ, ҵлак аибабара сыҽналакны саагылеит. Сымариаша сылаԥшуеит ахан ашьҭахьала адәылҵырҭа. Сарӷьарахь рацәак бжьамкәа, ӡык аилаччабжьы саҳауеит, ааигәа ишыҟоу ҩашьом аӡыршә. Ашьыбжь агәы аныҩхашалоз иаатит ахан ашә. Зықәрахь инеихьаз ҩыџьа ахацәа аадәылҵит. Руаӡәк иеилаҳәашьала Кьызлиар-аӷа шиакәыз ҩашьомызт. Аӡәы ибар ҳәа ишәозшәа, иахьаадәылҵҵәҟьаз иааиԥырҵын, лассы абаҳчара иныҵаӡит. Урҭ ԥшь-блак рымоуп, угәуҽаныз ҳәа Магомеҭ исеиҳәахьазгьы саазхәыцит. Рацәак мырҵыкәа, аӡәаӡәала, ҩыџьа-ҩыџьала инеишьҭагыланы иаадәылҵит аҳәса хәыҷқәа жәпаҩык. Урҭ зегьы еиқәлацәамзаргьы, рацәак иҩыргомызт, иқәыԥшқәан. Сылаԥш гәаҟ-гәаҟуа иаадәылҵыз зегьы инархызгеит, аха саҳәшьцәа урҭ ирыламызт. Рыцҳақәа, изеиԥш ҳәсахәыҷқәоузеи, рыԥшра, рсахьа, анреи аҭаацәареи наунагӡа иалхәдаахаз. Схәыцуан сара урҭ рыцҳашьаны сахьрыхәаԥшуаз. Ҩыџьа сара сахь зхы рханы иааиуаз, ахаан исмаҳацыз бызшәакала еицәажәоит, инасаҩсит. Ирышьҭаланы иааиуаз ахҩык сылаԥшгьы налхьысит, адырдырҳәа сцәа аасыхыԥзааит. Зназы амра атыҩ иакызшәа иаалашьцеит сыкәша-мыкәша. Мап, сыбла самжьаӡеит. Исывгаз амҩахәасҭа дныланы даауан Фелдышь. Заурҟан уоума? Ҿаалҭит лара, сышлықәшәоз лдыруазшәа, сахьылбаз рацәакгьы џьамшьакәа. Лыблақәа роуп иаанхаз, избахьаз дабаҟоу, рыцҳа? Исаҳацыз акәӡам лыбжьгьы, саахәыцит сшанханы сахьгылаз. Фелдышь, бымшәан, разҟыла сбықәшәеит иахьа. Уажәшьҭа сзыцәшәо ҳәа исымоузеи, разҟылагьы сшеиқәшәаз убоит. Уаҳәшьцәа ракәхап узышьҭоу, урҭи сареи лахьеиқәаҵәақәа, гәылшьапк ауп ҳазфаз. Иуцәызӡом, Заурҟан, Џьуна саркьа ԥҽыхала лҽылшьырц дшаҿыз дақәыркит, усҟак ибыргәым лыхәра, аха макьана дышьҭоуп, Кәына уи дзылԥырҵуам. Фелдышь, исцәыбымӡан, урҭ рыԥсы ҭамзар? Еигәырӷьан аԥсра иаԥыларц шырҭахугьы, макьана уи рымԥынҟа иқәымлац. Фелдышь, бабаанагеи араҟа? Родос иҟаз аублаа ҭыԥҳацәа рԥеиԥш сзацәымцеит саргьы, сырҭиит. Хԥаҟа шықәса ҵуеит абра саанагеижьҭеи. Ишԥазурыз, сзыниаз схы ансраалар акәхеит. Фелдышь, бааӡырҩи, урҭқәа раха ҳамам, саҳәшьцәагьы баргьы шәҭызгароуп ари аџьаҳаным. Сҽыналыдсхалеит иаҳагьы. Џьуна дгылаанӡа урҭ арахь ҭысшьа рымам. Ара абахҭа аҵкьыс еицәоуп. Урҭ исарҳәахьан уашьеи уареи шәаараны шәшыҟаз, аха сара аӡәгьы илабара сҭахӡам. Сара исзууазеи, аԥсы аиҭаԥсы. Реиҳа имлашьуа ақәыџьма самҵоуҵаргьы, сыцқьыцқьашьаны исылакьысуам. Абарҭ лҳәонаҵы лхы ларҟәны дгылан. Абра бысзаныжьуам, иахьаҵәҟьа баалароуп, Фелдышь! Ԥыхьатәи уФелдышь аӡи амци дрылсуан уара узы. Ушьҭа дзуҭахгәышьозеи, анышә ада гәыӷырҭа змам аԥсы? Хыџьара сызлымгара ахәрақәа снылеит, Фелдышь, сҳәан, снаскьеит сара, лнапы ааныскыларц. Уҽумҟьашьын, Заурҟан, уҽумҟьашьын! Алаапк ажәӡы схьыкәкәаны сцоит! Ашырҳәа даақәгьежьны лнапқәа лҿы инаԥыракны абаҳчара иҵаз аҳәсақәа рахь лҿыналхеит. Фелдышь, баагыл, Фелдышь! Налышьҭасҳәеит сыбжьы ныҵакны, аха знызаҵәыкгьы дхьамҳәит. Ишызбоз, ҳара ҳшеиқәшәаз рызгәамҭакәа, инеицәажәа-ааицәажәо абаҳчара иҵаз аҳәсақәа днарылалеит. Ус даацәырҵит ҩыџьа ахацәа наҟ-ааҟ извагылаз ҭаҳмадак. Уи Алоу-иԥа Шьардын иаҳҭны знык дызбахьан, дыздырит, Селым-пашьа. Кьаҿк, пылтыҟсак, ижакьа ӷарԥшарӡа, иџьымшьқәа зынӡак илыӡны иахьыҟаз аҟнытә, илацәақәа иаҳагьы иҭчааны иҟазшәа убон. Аҟабақ еиԥш икәымпылыз ихы хәыцыр ҳәа узықәбаауамызт, иҟьашын. Аварақьшәа улаԥш иҵашәон какант иаҟараз аҭагә. Аха дмахәажә-жьахәажәӡа, дџыхӡа, макьана дыӷәӷәан. Шьамхсы иԥошәа, аҽыҩ-ҽыҩҳәа ишьапқәа арсо дшааиуаз, ашьшьыҳәа иҽнықәихалеит заа издыргылаз аҟәардә тата. Сгәы еиҟәыҷҷо амишәан сихәаԥшуан. Анцәа игәарԥханы иимшаз абни иҟаиҵалакгьы дзақәиҭузеи? Азин изҭада уи, Фелдышь леиԥш, саҳәшьцәа реиԥш, аӡә дубар, аӡә духашҭуа, жәпаҩык аҳәсахәыҷқәа рынасыԥ аԥыххара? Аԥхьара иаҿыз даалгеит, аԥашьа деиқәпата дахькыдиаалаз аарлаҳәа инапы неиҟьеит. Иазхоуп, наҟ усԥырҵ цқьа акәхарын иаанагоз. Иаргьы днеиқәҟьашеит ахан ахь. Егьи ахаҵа днаҳәын, аирыӡ даахан, аҵәца ашьарбеҭ нҭеиҭәеит, аха аԥашьа уи дазхьамԥшит, акы дазкылԥшуазшәа изҭынчраха дкыдиаалан. Ара сҽыҵәахны санбанӡагылазаарыз сара, сызвагылаз акәыкәымдра сышьҭахьҟа иааныжьны, ахьхьаҳәа иеихәлаччоз аӡыршә саахыкәшан, сышиашаз аԥашьа иаԥхьа сааин саагылеит. Игәы иҽанӡамкәа, сеиқәныхла, саацәырҵра изымбатәбарахан, дааҳәыцы-мыцит аҟәардә дахьаниалаз, нас деихеигәо агылара иҽыназикит. Сбаҳча аҭалара азин усҭада, уара абрагь? Неиҿыҵҟьеит Селым Ԥашьа. Мап, сабрагьӡам сара. Ҩыџьа аиҳәцәа, аублаа ҭыԥҳацәа зцәа ԥуҽыз рашьа соуп сара. Уԥсырц уҭахымзар, хаала саҳәцәа сзырхынҳә, ҿаасҭуеит иаҳа-иаҳа сыҽыдхалауа. Блала схы инаркны сшьапаҟынӡа сааимидеит, сҟама амҳасҭа еиларӷәӷәа ишыскыз ангәеиҭа, ишызбоз иԥштәы ааиԥсахит, даахьаҳәхьачеит. Еи, аӡәгьы шәыҟаӡами уа? Дхәааит ишилшоз, инапқәагьы ҩеиҵихын, аҿеҩ-аҿеҩҳәа инеиниҟьеит. Инаҩс ишанханы игылаз ахаҵагьы, дцәырҳаны дааҿыхазшәа днеиқәҟьашан, аку-ку ҳәа џьоук рыхьӡ ҳәаны ҿыҭуа, дыҭрысны ахан ахь иҿынеихеит. Ишыцәгьарахоз здырит уажәшьҭа. Рацәак мырҵыкәа ахан зыхьчоз аҟарулцәа сыкәшоит. Сҟама ҭӷәыцәаа ашырҳәа сҿынасхеит. Мц амҳәеит Кавказ мцашыла иӡрыжәыз сӷәаҟьа камагьы. Ицеит амҳасҭаҟынӡа. Аҭаҳмада маҳагьа даабалыбаҭан, аӡыршә зҭаҽоз, ахьтәы ԥсыӡқәа зҭашьқьыруаз аӡыжь каказ дналаҳаит. Зны дынҵаакәкәалеит, аха лассы дыҩханагалеит. Амармалташь зкәыршаз аӡыжь схыԥшыло схықәгылан. Уи хәыҷы-хәыҷла аҟаԥшьхара иалагахьан. Ус-ус, иҟаԥшьыхәҵәыҵәараӡа, шьаршәы мацара иҭашәазшәа иааҟалеит. Сышьҭахьҟа исаҳауан иццакы-ццакуа ашьҭыбжьқәа, аиқәҿыҭыбжьқәа, атрышә, дырҩагь атрышә, аха сара сахьгылаз сгылан, еидара хьанҭак саҵазшәа, сеиқәыраҳаҭха. Сыбла сзаҟәгомызт зыԥсы зхыҵыз аԥашьа дырԥаԥеиуа дызхыз ашьаӡыжь. Уи зны еиԥшыстәуан амҳаџьырқәа рыбжаҩык зҭаӡаз ҳадгьыл, мчыла иҳахан ҳаазгаз амшын. Даҽазных иржьыз, еиҭаржьыз амҳаџьырқәа рхәыҷқәеи, ранацәеи, раҳәшьцәеи ҵыхәаԥҵәарада Ҭырқәтәыла иқәырҭәаз алаӷырӡ еизкәыкәааны аӡыршә иланашьҭуазшәа збахуан. Сахьгылаз убас сраҳаҭны сгылан, снапы неилашшын, ашьа зҿататаз сҟама насымпыҵшәеит. Ашьҭыхрагьы сҽазысымкит. Саныкшаҵәҟьаз сышзахәоз сдәықәлар, аҟарул Магомеҭ ицхыраарала абаҳча срыцәҭыҵыр ҟаларын, аха уи зынӡак схахьы имааиӡеит. Ара есшьыбжьон ашәшьыра дыҵатәаны зыҽзырхьуаз аԥшәма иҭыԥан сара ԥсшьара сааизшәа сгылан сеиқәыраҳаҭха. Усҟан аҟарулцәа аасыкәшан снапқәа нҭарс иааныркылеит, изакәызаалак сыҽрысҭом ҳәагьы аҿҟьара саламгаӡеит. Шахала сырԥахеит иаразнак, ашәақьқәа насгәыдыркыланы снарыԥырцеит. Абас ауп раԥхьаӡа абахҭа шәхымс сышхыҵыз. Ԥслымӡ-сакара мҩала. Асаба рышьклаҿ еишьҭахәхәа асакара иқәлан инеиуан 30 махҽи ҽыҩажәи. Ахьырхьыр, ахьырхьыр рымшын ирхаз аҵәҵәақәа. Сара сназлаз 50-ҩык ааԥсыр ацын уи ачаландар. Мызқәак ракәхарын иҵуаз, еилахынҳәуаз, еилашыкуаз ақалақь ду Каир ҳашьҭахьҟа иааныжьны, инымҵәаӡоз амҩа ҳақәлеижьҭеи. Иҽеиқәа цеиҩцеиуа иҵакәашо ачаландар даԥызон абедуинцәа ирылҵыз, уи адгьыл наӡа-ааӡа дуӡӡа ладеи-ҩадеи акырынтә зышьҭа анызҵахьаз, уа ииз, уа иааӡаз, асакара цәҳәыра абаҳча шәҭышрак еиԥш изыԥхьаӡоз Исмаил Сабах. Исмаил Сабах сара данызбаз иуаҩыбжара днахысуан. Уаҩ нырҳарак, хышәшәаакы, аҟаитан еиқәаҵәа еиԥш ицеиҩцеиуа иӡамҩақәа хзырҷоз ижакьа, ицламҳәа хагьежьырааҿы хыжьгәагәынҵас иаанҵәон. Иблақәа абжьас блақәа реиԥш иҭыӷрааӡа, иахьатәи амш ала хынтә-хынтә рыԥштәы еиҭаркуан. Иџьбара-хьшәашәан, наҟ иугәҭасуан акәымзар, арахь урыдырхаломызт. Аашықәса уахи-ҽни сызцыз ахаҵа, знымзар-зны исмаҳаит ибжьы ҩҭыганы, аҟырҟырҳәа иргәарԥханы дыччауа. Ус акы ианақәикуазгьы, абжьас анӷыӷуа еиԥш, ицламҳәажьышәқәа неизыҵәон, иҩежь-ҩежьӡа иаахтуан ихаԥыцқәа. Мап, дад, алахьынҵа ыҟам умҳәан, иҟоуп, агәра згоит. Сара акы исыдааԥкылаӡеит, исылахәмарит, аҟырҟырҳәа исхыччеит. Аублаатәыла сыԥсадгьыл сшықәгылаз, слахьынҵа алаҳәа еиқәаҵәа иаҩызаха инышьҭасын, саашьҭԥааны Ҭырқәтәыла саанагеит. Уа гәаҟрас иҟаз зегьы-зегь схызгаанӡа исыламкьысит. Нас, ишуасҳәаз еиԥш, абахҭа сҭашәеит. Сыкнаҳаны сыршьраны ишыҟаз, иаакылҟьахт слахьынҵа алаҳәа еиқәаҵәа. Саашьҭԥааны, иахьынеиԥырхуа сааганы, асакара снықәнаргылт. Аха уаҟагьы сҟәаҵыз џьумшьан, дад Шәарах, макьана угәы ԥнамҵәацзар, уӡырҩла. Амала сыццакцәаны исҳәозар, анҵара уахьӡарым, саанкылала. На дворе лил проливной дождь. Над морем метались тучи. В свете молнии с берегового скального обрыва я заметил внизу шхуну под парусами. Вскоре я очутился в ее трюме. Тот моряк, что ощупывал меня в камере, оказался ее капитаном. Я сразу догадался, что надзиратель тюрьмы продал меня ему, как скотину. Что стоит списать смертника, мол, повесился, а труп его выброшен в море? Такое частенько случалось. Казалось, я должен был радоваться внезапному повороту событий, раз избежал смерти. Но меня ждало рабство. А раб не человек. С ним можно поступать, как заблагорассудится хозяину. Его воля — закон. Пока есть силы и работаешь, как вол, кормит. Обессилел — пристрелит. Жаловаться некому. Помнишь, я рассказывал тебе, что мы усыновили внука тетушки Хамиды, которая покончила с собой, бросившись в реку? Так вот, Шардын, сын Алоу, пожелал, чтобы этот смышленый мальчик сопровождал наследника в Стамбул. Дети были погодками. В пору моего возвращения из Африки Тагир кончал учение и продолжать жить в доме султанского шурина. Многие тайны сделались известны ему. Вот от него-то я и узнал, что когда начальник полиции доложил великому визирю о смерти вали Селим-паши, старый хитрец впервые сказал то, что было у него на уме. А этот убыхский парень, сам того не предполагая, оказал нам услугу. И не замедлил сообщить султану о произошедшем, зная, что горькая весть усладит его сердце. И он не ошибся. Абас сара дҭасырхазаап асулҭан зегьы реиҳа ишәарҭаз ҳәа ииԥхьаӡоз иаӷа. Убри аҟынтә сара сыкнаҳараз ақьаад имҵаз шьҭихуан, ишьҭеиҵон, иахьамзар уаҵәы ҳәа иргәагәон. Усҟан асулҭан ихан аҿы амаҵура иалаз ҳара ҳахәԥҳа Алоу-иԥа Шьарадын сыӡбахә џьара ианырҳәоз, иара иҽирдагәон, аха уи дыззыԥшыз аамҭа анааи, сахьырга-сахьаарга уаҩы изымдыруа, абахҭа сынҭганы сдырӡыртә еиԥш аусқәа еиҿикааит. Уахык зны, аҵх акыр инаскьахьан еиԥш, ԥхыӡла сеимдо, Аублаатәыла сшалаз, аӷьӷьа-гәгәаҳәа иаадыртит аҟарс ашә хьанҭа, иааҩнаҷҷеит цәашьқәакгьы. Абахҭа ахылаԥшыҩ дааҩналеит, ахаан исымбац мшынуаҩык дицын. Уи дкаԥдануп уҳәаратәы дыҟан уахьихәаԥшуаз. Абар нас, иоура, иҭбаара, дзакә хаҵоу! Дԥелуанымкәа дыҟамызт ианиааз. Изхара иҿоуҵар, иҭыԥ аҟны дааиуеит лассы. Аџыр аҵкыс алаӡара змоу уаҩуп иудыруаз, даацәажәеит абахҭа ахылаԥшыҩ ацәашьы сыдырҷҷало. Сыкнаҳага сазнымкылар ҳәа ишәоума? Ранаџьалбеит, ариаҟара сшәо скапануа. Схәыцуан сыбла ашьа хыҵәҵәало сахьрыхәаԥшуаз. Дара неицәажәан, уаҳа иаанымхакәа индәылҵит. Аҟарулцәа снараԥырцеит, сшьамҭлаҳәқәа ӷьарӷьаруа. Аҵх еимаҳан илашьцан, ақәа кыдхаҽа илеиуан. Ианаамацәыс, сылаԥш нақәшәеит ацәқәырԥа изазо аҿыбгара иадгылаз аԥра ӷба. Иаасԥылаз еибарццакуа аӷба сынҭаргалеит, иаргьы иаразнак амшын инхылеит. Еилыскааит иҟалаз зегьы. Абахҭа ахылаԥшыҩ ихатәы рахәык еиԥш сыхә ыҵихит, сиҭиит. Ганкахьала, анс акәу, арс акәу сгәырӷьалар акәымзи, акнаҳага сахьацәцаз, аха даҽа ганкахьала, иахьа уажәраанӡа асулҭан иҳәынҭқарра азакәан саҵанакуан. Акнаҳага сыхәда иахашәаанӡа уи сахьчон, исхылаԥшуан, сбаандаҩызаргь ауаҩы ҳәа сыԥхьаӡан. Уажәшьҭарнахыс сытәхеит. Саазхәаз ииҭаху сылаигӡоит. Сишьыр ҟалоит, сиблыр ҟалоит, аха ус зууазеи ҳәа аӡәгьы дахьирхәуам. Абрагьара иазкыз аԥра ӷба ахы иацәшәон, инцәыҵагыла-аацәыҵагыло амшын ихын. Сара сыдагьы абаандаҩцәа ҭан. Уи атәцәа раахәареи рыҭиреи ишазкыз адырра уадаҩымызт. Ашьҭахь, қалақь дук аҿы иааӡыхгылт, уи Каир акәын. Убас ауп сшаанагаз Исмаил Сабах инапахьы. Доводилось ли тебе, дорогой Шарах, видеть настоящую слоновую кость, о которой ходят легенды? Даруй эта кость исцеление от болезней, не обидно было бы пересекать ради неё пустыню, где и тени не сыщешь, чтоб преклонить голову в жару. Но бивень слоновый служит лишь для украшения жизни богатых людей. Он крепок, твёрд, пулей его не пробьёшь, но легко поддаётся точке и пилке. Богатство рождает прихоти. Фигуры шахмат, которые любил передвигать на чёрно-белой сандаловой доске Керим Эфенди, и рукоять его трости были из слонового бивня. И чубук кальяна, и приклад ружья были украшены слоновой костью. Керим Эфенди знал толк в дорогостоящих вещах, и поэтому пожелал он, чтобы стол в гостиной и кресла были также увенчаны слоновой костью. А почему бы и нет? У богатого и петух несётся. Слышал я, что в кабинете Керима Эфенди стояла белая, стройная, нагая женщина, выточенная из целого огромного слонового бивня. Керим Эфенди, глядя на неё, порой вздыхал, вспоминая молодость, и госпоже тоже хотелось иметь не только пудреницы из слоновой кости или ларцы для бриллиантов. И вот мы через пустыню, жёлтую, как лихорадка, подыхая от зноя, жары и москитов, пускались в земли, где непроходимые леса, где и дышать-то нечем, и добирались до берегов рек, наводнённых крокодилами, чтобы задёшево приобрести у чернокожих белую слоновую кость. Но пуще всего ценились алмазы. Это из них делают бриллианты, что дороже золота. Ради того, чтобы раздобыть у африканцев алмазы, Исмаил Сабах готов был превратить нас, караванщиков, и всех верблюдов в горсть пыли. И сам вывернуться наизнанку 40 раз. У алчности нюх остёр, как ни у одной собаки. И за тридевять земель нагрянули белые чужестранцы в дикие места, чья глубина таила алмазы. Нагрянули с войсками, с водкой и с собственными священнослужителями. Я воочию видел, дорогой Шарах, как чёрные туземцы, превращённые в рабов, работали на алмазных копях. Худшей каторги не придумаешь. Когда кончался рабочий день, надсмотрщики обыскивали невольников, заглядывая им в уши, в ноздри, в рот. Не приведи Бог утаить драгоценный камушек. Обнаружат — смерти не миновать. Чёрные племена порой охватывал мятежный дух, и тогда, вооружённые луками, они повергали в трепет поработителей, несмотря на то, что у тех имелись винтовки. Приходилось мне видеть, как ветер страха приподнимал на головах господ пробковые шлемы. Ҳчаландар иаҳа-иаҳа инаскьон. Зны сакара мҩала, даҽазных абна атоурақәа ирылсны, аӡиас дуқәа рыԥшаҳәақәа ирныланы. Срықәшәеит сара Африка агәҭаҿы имохарцәа ҳәа жәларак, уаа нырҳарақәак, рыжәҩақәа ԥџаџаны, рӡарақәа паны, ахацәа неиҩымсрада зегьы аҟама ныҟәыргоит, аҳәсақәа ҳаҭырла ирызныҟәгоит. Урҭ иадырҳәоит аԥхьарца еиԥшу амзад. Абарҭ збалак Кавказ ааигәаламшәар ҟалом. Избеит сара амаврцәа, имазерианцәа, абамбарцәа, алмас аԥшаара иазҟазаз амханцәа уҳәа убас егьырҭгьы. Избеит сара анышәаԥшьла ишьыхыз аԥацхақәа, аҭаацәа рхәы ахьыруаз ахәышҭаара. Исаҳаит ихаакәакәараӡа ахыбра иҩахылҵыз алҩаҵә афҩы, акки-сиҳәа арбаӷьқәа рҿыҭыбжьы, занацәа гәхьаазгаз аҳәарақәа рыҟаабжьы, амҟәыба иалхыз калибас захьӡыз, ҳара ҳныга иеиԥшыз рыҵакны ажәқәа ахьырхьоз, ркьаԥ ыргьало ауасақәа аԥыҩ-сыжәҳәа иҳәуа адәы иахьықәыз, аџьмақәа аҵлақәа иркыдыззалон амаҵә ахьырфоз. Избеит ацәмаҭәа ныҵаркьакьо ахьыцәаӷәоз, аџьықәреи ажәла ахьырҟьоз, аҭаҭын ахьеиҭарҳауаз, ҽагада даҽа маругак ахьрымамыз аҭыԥқәа рҿгьы снанагеит. Абарҭ зегь схатәык збазшәа сдыргәырӷьон. Аҩанҭхра зхыҵәахьаз сыԥсаҿы хәыҷы-хәыҷла ацәхәаҭара иалагон анхаҩра. Мшәан, уаҩ салыхәдааны умҳәозар, дара реиԥш саргьы саарыхҩымзи? Џьоукы алаҳҭаала иҵаныҳәон аџьаамақәа рҿы. Егьырҭ ашкәакәақәа мчыла ирыдырцалон, ақьырсианра динс ишьҭырххьан. Даҽа џьоукыхгьы аҵла ԥшӡақәа рымҵа амра анцәа иҵаныҳәон. Сзықәшәаз даҽакгьы уасҳәап, дад Шәарах. Сахара ҳәа изышьҭоу асакара ҳашьҭахьҟа иааныжьны, ҩба-хԥа мза алада ҳахы рханы ҳныҟәахьан. Исгәалашәоит, амра ладантәи ҳаҵаԥшуа ҳнеихьан. Рацәаӡак ихарамкәа арыӷьарахь иӷьазӷьазуа иаацәырҵит, икәашьыккараӡа анаҟәа изықәыжьыз шьхарак. Аублаатәыла сықәҵижьҭеи убарҭ раҟара ҳара ҳашьхақәа иреиԥшыз џьаргьы исымбацызт. Амшын Еиқәа ақәара сықәгыланы, Кавказтәи ҳашьха ссирқәа сыргәыдыԥшылозшәа сааҟалеит зыназы. Исцәыӡхьаз ҭах гәакьак абра дсыниазшәа сгәы ҭыԥрааит. Исызцәырҵит схала исызмыртәоз хьаа цәгьак. Исҭаххеит анкьа зны гәырҿыхагас исымаз шәарыцара ацара. Ашьхақәа сыԥхьозар акәхарын. Сшәақь агәҭа кны, адыӷҳәа сыԥо, ахәырԥҳәа аӡыхь казказқәа сынарҿыхо, сааԥсар хаҳәык сынықәтәаны, аԥхӡы сыларбо, сылаԥш шьабсҭак анбацәырҵуеи ҳәа, ахра цәгьарақәа срыхго, сдәықәымлар сзымчҳо сааҭагылеит. Еиҭасҳәоит, ашьхақәа сыԥхьозар акәхарын. Еҳ, иаҳауеи, урҭ реиԥш сҳаракызар, сызхара исымбарызиз ашьхатәыла, издыруада, сылаԥш нахьысыргьы Аублаатәыла. Ачаҟьа анхыҵҟа наҟ рҩаш кәаҷак агәгәыҳәа абжьы саҳауан. Убрахь снаԥшырҭан акәын ахалара сшаҿызгьы. Ус сылаԥш нарықәшәеит ҩ-шьабсҭак еишьҭагыланы ашьшьыҳәа арҩаш ахь албаара ишаҿыз. Сыҽаарманшәаланы ахаҳә алгәыгәра сыҽнавасҵеит, аха макьана ашәарахқәа цқьа исбарҭам. Иҽырхьаҷырасуеит, рымариа сырҭом. Ус иаҳа ижьысыз руак ахаҳә ҟьаҟьа ду иаақәгылт агәышԥы сыҭаны. Аҵықьҳәа иааҭҟьеит сшәақь, ахысыбжь хәаазаауа, ахрақәа еимдо инарҿаҩит. Издыруада уи еиԥш абжьы цәгьа ари ашьхара кәазач ахаан имгацзаргьы? Ашьабсҭа қәԥақсуа ишлеиуаз, лбаа арҩаш ахықә инықәҳаит. Уахь сылбаауеит ҳәа ашәақь агәҭа кны ачаҟьа санаахықәгыла, аиқәаҵәақәа иреиуаз арԥыск сымариашәа нырцә ихыц неиҵыхны ихәымпал сара сзеихсыз ашәарах ахь идәықәиҵарц игәы ишҭаз мҩашьо дышгылаз сылаԥш неиқәшәеит. Иаргьы икылкааны даасыхәаԥшит, ихыци ихәымпали ларҟәуа. Сналбааит ҵаҟа. Ахаҳә дуқәа сынарықәгыла-аарықәгыло арҩаш сынырын, Ажәеиԥшьаа исанеишьаз сынахагылан ахәда ааԥысҟеит. Сыхҭыгәлаҩ сихәаԥшын, дахьгылац дгылоуп сара сахь дааԥшуа. Уааи арахь ҳәа снапы насҟьеит. Иаргьы исҭахыз еиликаан, дықәкәкәаӡа дынҭалан, абри сҳәонаҵы дааин даасыдгылеит. Маҷкгьы даасеихырхәан, ажәақәакгьы иҳәеит. Иара ибызшәала, удуриат еиӷьхааит ҳәа акәхарын иаанаго. Ашьабсҭа ацәахыхра сахьаҿыз, ихыц ишьҭаҵаны дааин даасыцхрааит. Ҳабацәа шьхатәыла иныҟәыргоз рқьабз еилазгозма? Акәац анеиҿысх, ҩыџьараны исшеит. Уахҭыгәлаҩуп, уҿаҵахәы алазаарын. Ажәеиԥшьаа иҳаҭанеишьаз ҳалалс иуоуааит. Абар уара ухәҭа, сҳәан, акәац абжак иаԥхьа инаган ишьҭасҵеит. Иблақәа аразра рхыҳәҳәыла даасыхәаԥшын, исҳәаз еиликаазшәа, инапсаргәыҵақәа неидыԥсаланы мрагыларахь ихы рханы дааныҳәа-ныԥхьан, акәац идикылт. Нас ихәда иахаз аимхәыц еиқәаҵәақәа руак ааихихын, иааган, инапала сыхәда инахаиҵеит. Напыла-шьапыла акәын ҳшеицәажәоз. Ҳаибадырт иареи сареи, Нгәыгәи ихьӡын иара. Ҳнеидтәалан какалк еицаҳкит. Ҳнатәазар, ибла ҭаа сшәақь дахәаԥшуан. Инаганы ианынеисыркы, ихы-иҿы ааихалашеит. Апатрона иҭасыршәын, алахысшьа анисырба, игәырӷьара изыҵәахуамызт. Ахаан уи еиԥш абџьар инапаҿы имкыцзаргьы ҟаларын. Иҩашьуамызт уи еиԥш ак имазар шиҭахыз. Издыруада, ихала ихьчарц иҭахызгьы? Мамзаргьы иԥсадгьыл ахақәиҭраз иҭахызгьы? Сандәықәла, иаргьы даасышьҭалт. Иаҳа иааигәаз мҩахәасҭала архаҟа сылбааигеит. Ҳаицрыҵуа ҳаналага, сшәақь сыжәҩа иаахыхны, аҟанҭаруазгьы надҵаны, иудкыл абри зыԥсадгьыл иацәыӡхьоу мҳаџьырк имҭаны, хьӡала иугааит сҳәан, аҵықьҳәа схысны инеисыркит. Иблақәа ччеит, сааигәыдиҳәҳәалт. Иашьаҵас исҳәаз еиликааит ҳәоуп иахьагьы сшыҟоу. Анаара иалҟьаз ахаҳә дықәгыланы, дкалаӡах ишәақь агәҭа кны, ицқәа ҟәаш-ҟәашӡах дыԥшәырччуа дсышьҭаԥшуан, хараӡа сцаанӡагьы. Џьашьатәшәа иубуазаргьы ҟалап, дад, уи аҽны сыгәы иаҭаххалак ҟаҵуа сахьдәықәыз. Иуасымҳәеи, ашьхақәа сышьҭырхит, сырԥеиԥеиуа исхадыршҭит сыштәитәыхыз. А я словно обезумел, мне хотелось умереть. Такая безысходная печаль охватила душу, что само дальнейшее существование казалось бессмысленным и невозможным. Я приставил ствол винтовки к груди и уже изловчился дотянуться до курка, когда оказавшийся рядом Исмаил Саббах ударом ноги выбил оружие из моих рук. Затем он выхватил из чехла на моём ремне нож. «Свяжите этого сумасшедшего!» — крикнул он караванщикам. Но я ускользнул от них, пока они втыкали в песок факелы, и кинулся во тьму. Я бежал так стремительно, словно хотел догнать и задержать душу убитого мной Саида. Я мчался, не чуя ног, до тех пор, покуда силы не оставили меня, и я не рухнул наземь. Бедный Саид. Я расстался с ним на окраине Самсуна. Он мечтал возвратиться в страну убыхов, и я считал его сгинувшим на пути к отчим горам. Как он мог очутиться в Африке? Какая нечистая сила столкнула нас? Какому злому духу было угодно, чтобы я убил вольнолюбивого соплеменника моего? До утра я в дурном забытьи, заметаемый песком, метался на мёртвой равнине. Утром, встав как из могилы и стряхнув прах с лица, я огляделся. В шагах в 10 от меня сидели два шакала. Я, шатаясь, пошёл прямо на них. Они отпрянули и потрусили впереди, всё время оглядываясь. Почему эти гнусные твари не сожрали меня, полуживого, немощного, безоружного? А может, они брезговали сожрать человека, убившего своего собрата? Пустыня покачивалась под моими ногами, как палуба корабля во время шторма. Всё нутро моё пересохло, а солнце поднималось всё выше и выше. Вскоре показались редкие деревца. Это не было миражом. Я выходил к оазису.